Hüte lees ik: Ein lüttsche Pieks. Över dat Internet güng dat Anmellen ratzfatz. Hinnerher kreig ik denn glieks de Naricht, dat sei sik freuen un sik bedanken deen, dat ik mik impfen laten woll. Ik wöör eerstmal op de Warteliste kamen, bruuk nix wieter doon. Sei wören sik denn weer mellen. Över worüm wören de sik freuen un bedanken sik ok noch? Ik sülms möss mik doch freuen, wenn ik endlich gegen Corona impft wöör un denn hoffentlich kuum noch Angst hebben möss, Corona to kriegen un villicht sogor noch in'n Krankenhuus to lannen, wo kein Minsch mik besöken dörf. Ik möss an de Tiet mit de Pockenimpfung denken. Domals hett keine dorgegen demonstreert, dat impft wöör. Alle weern froh. Do keim de Dokter na Schaul hen un hett impft. De Arm wöör baven inritzt mit so'n lüttschen Snitt. Hinnerher is de Arm ok oft answullen, dick un root worrn, hett bi manch einen ganz schöön weih daan. Över Kniepen keim nich in Fraag. Wer woll schon Pocken hebben? In Europa weren över de velen, velen Johr fast 40 Prozent von de Minschheit an Pocken storven, bet dat endlich den Impfstoff geven harr. Dor köönt wi doch hüte von Glück seggen, dat gegen Corona so rasch Impfstoff dor ween dee. Bi Lüü, de öller as 40 sünd, is meist doch de lüttsche Pockennarbe to seihn. De Impfung weer ja de einzige, de gesetzlich vörschreven weer. Alle annern Impfungen gegen Keuchhausten, Masern, Windpocken, de weren freiwillig. Enne von de 70er Johr is de Plichtimpfung gegen de Pocken denn weer afschafft. De Pocken geiv dat dank de Impfung nich mehr. Kinnerlähmung grasseer domals ok lange, bet endlich ein Impfstoff dor ween dee. De Impfung gegen Kinnerlähmung weer un is bet hüte freiwillig. Bi de Impfung keim de Dokter bi üsch ok in de Schaul un man kreig ein Pieks in Oberschenkel. Ik kann mik nich entsinnen, dat eine domals bi üsch nich impft worrn is. Dor möss man dörch. Johre later, Anfang de 60er Johr, geiv dat denn de Schluckimpfung. Dat dee nich weih un weer ja einfacher. Ein Stück Zucker op de Teelöffel un den Impfstoff dor in. Dat Motto hett heiten: Schluckimpfung ist süß, Kinderlähmung ist grausam. Wenn ik vör de Coronatiet mal ein drepen dee, hett dat oft heiten: Hast du schon Urlaub bucht? Hüte heit dat blots: Bist du schon impft? Un wenn ik denn segg: Nee, ik stah noch op de Warteliste, höör ik glieks: Ik bün schon impft. Un dat höört sik för mik denn richtig mitleidig an. Vör korten heff ik einen drapen, de sik nich impfen laten will. Ik glööv ja, de hett blots Schiss vör den lüttschen Pieks bi'n Impfen. Över töönt groot rum, meckert un meckert över de ganze Demokratie, weit alles beter. Dor gifft dat ganz poor von, von de Sorte Lüü. De sünd slauer as alle, as jede Wissenschaftler, Virologe. De denkt bi Corona blots doran, quer dörch dat Land na'n Demonstreren to föhren. Ohne Maske. Ik könn mik nich verkniepen to seggen, dat Corona immer weer opflackern deit, dat liggt ok an Lüü wie dik, de sik an nix hoolt, umherreist. So warrt Corona nie utrott. Von sien Blick harr ik glatt doot umfallen könnt. Mal ehrlich, fröher harrn Lüü Angst vör de slimmen Krankheiten un ehre Folgen. Hüte vör dat Pieksen un dat einen hinnerher villicht beten kodderig warrn könn. Wat is dat blots för 'ne verkehrte Welt? So, dat is et för hüte weer. Tschüss.